Azârd, hasard. Au azârd dès tch'mins. Au hasard des chemins. Asbleuwète, tromperie. C'èst djusse ène asbleuwète. C'est juste une tromperie. Asbleûwi, éblouir. Èle asbleûwit tout èl môjo. Il éblouit toute la maison. Feu, incendie. I gn-a yeû l' feu dins l' môjo. Il y a eu un incendie dans la maison. Feume, femme. Ça, c'è-st-ène bèle feume. Ça, c'est une belle femme. A l' èskéyance, au hasard. A l' èskéyance dès rèsponses. Au hasard des réponses. Feumer, fumer. I d'vreut s' djoker di feumer. Il devrait arrêter de fumer. Fumeû, fumeur. C'è-st-in fumeû d' pupe. C'est un fumeur de pipe. Feuméye, fumée. Èl môjo èst rimpli di feuméye. La maison est remplie de fumée. Èspétchî, empêcher. I faut l'èspétchî di rintrer. Il faut l'empêcher de rentrer.